Tuton tol ay yin tzet yetal chi junej, chi jala', chi kowatx'nej, k'al tzet yetal chi kob'eyb'alnej. Aton yin jun tu' chi txekloj el jun akaw kuyb'ej yet Cristo. I a k'apax yin jun tu' chi kotx'oxq'ab'nej eloq tatol yel ayok kok'ul yin komam Dios sik'lib'il. Heyojtaq hex wuxhtaq hex wanab', lanan koq'anjab' yib'antoq apostasía, i lanan jalon yib'antoq jun nab'alej tzet chi yun txekloj eloq, la identificación de los apóstatas, tzet chi yun txekloj el heb' tol lanan yelkan yin akaw kuyb'ej tol yel. Max jal yin kokuyb'anil max ek'kan eloq tol a jun ch'iqon apostasía ti' chi txekloj eloq yet cuando k'amxa yiqemal naq ach'ej, ix q'opoj, k'amxa yiqemal heb' uninalej b'ay smam b'ay stxutx. I aton yin jun tu' chi txekloj eloq, lanan yelkan b'esesoq heb' yin kuyb'ej akaw yel. A yet chi kam jab'en tzet yetal chi yal tx'an Biblia b'ay q'anej komam Dios b'ay Segunda de Timoteo capítulo 3, versículo 2, xhi axka la': Manxa hoq yal heb' yuj Diosalil yuj tzet hoq cha'. Manxa hoq yal heb' yuj Diosalil yuj tzet hoq cha'. Ta chi yal jib'elan q'anej ti' wetoq, manxa hoq yal heb' yuj Diosalil yuj tzet hoq cha'. A yet chi kam jab'en tzet yetal chi yal Pablo, xhi: Manxa hoq yal heb' yuj Diosalil tzet yetal hoq cha'. Sub'oj jalon janik' q'anej ti', manxa hoq yal heb' yuj Diosalil. A yin castilla ay jun q'anej yin castilla, ingrato ma xin ingrata. A jun q'anej ingrata o ingrato chi tit ok yin latín ingratus. I a jun q'anej ingrato, desagradecido, xhi, que olvida o desconoce los beneficios recibidos. A jun q'anej ingrato, a lo que jun q'anej desagradecido, k'am chi yal yuj Diosalil, chi tz'aj k'ay k'ul, ma xin manxa yojtaqoq. Desagradable, desapacible, áspero. Y también número 3, que no corresponde al trabajo que cuesta labrarlo, conservarlo o mejorarlo. Ingrato, ingrata. A jun q'anej ingrato o ingrata chi el ok apnoq desagradecidos. K'amxa chi yal yuj Diosalil. Ay maktxel xhi axka ti' yin smam stxutx: K'am jab'oq jolom cham mam ti', ma k'am jab'oq jolom xal hin txutx ti', kaw k'am jab'oq nab'al heb'. Kaw suk heb', kaw kistal heb', k'am tzet chi je' watx'nen heb'. Ma xin, k'am ta' jab'oq tzet yetal watx' je'oq, k'am jab'oq ha nab'al, k'amoq ha jelanil. Ay maktxel chi okkan chi'an k'ul yin smam stxutx ma k'amxa watx'il, k'am aloq yuj Diosal, vaya. Ta chi kob'eyk'ulnej jun ratoal, ay jab'oq watx' ta' max yun komam jin, kotxutx jin, ma k'amaq. Ta chi jal janik'oq axka ti', pues ay, ay mi b'ay k'apaxoq anima heb', ay k'am chi apni nab'al heb'. Mayormente ay maktxel chi kankan meb'ilal, chi kankan yintaq syikan, ma yintaq schikay, ma yintaq smamin. Ya' mi ta' max yetnej k'ul, max ch'ib'ajoq, y pero sí, ay junoq maktxel max ilon ch'ib'oq. Vaya. Pero ta chi jal pax yuj watx'il, ay watx'il, ja', ay. Ay tzet yetal watx' max yun komam jin junjun on. A yet chi kam konaon sik'lib'il tzet yetal chi yal q'anej komam Dios xhi, a yet hoq jay jun tiempoal tu' xhi apóstol Pablo, manxa hoq yal heb' yuj Diosalil. Ay maktxel yet jun tiempoal ti' watx' slob'ej, watx' jab'oq spichil, ay jab'oq smulnajil, ay skuyoj. Hex unin anima, mak hex yet jun tiempoal ti' lanan hekuywi ma lanan heyaq'on luchar, ay jun k'ual hoq heyil tzet yili juntzan vida ti'. A heb' icham anima, a heb' ayxa yetb'i, a heb' ayxa familia, pues yojtaq heb' tzet yili necesidades. Heb' unin man tol hoq echk'al mayal alji el heb', ax chi yilteq mayal ok heb' ach'ejal, mayal ok heb' q'opojal, k'amaq. Yowalil chon ek' el yin jun proceso. Ix txutxej, pues yowalil hoq t'une' ix yune' durante 9 meses b'ay sk'ul, b'ay yul sk'ul. Después de los 9 meses chi alji el jun unin, ch'aytoq jun xajaw, kab' xajaw, oxeb' xajaw, kaneb' xajaw, oyeb' xajaw, waqeb' xajaw. Tuton ay heb' unin ti' lit'an, max kaw wal jun b'eq ch'en le'oq yin, yin 6 meses, 8 meses, k'amto k'al chi je' yaj chotanoq, k'amto k'al chi je' yek' jab'i, k'amto k'al chi je' yaq'on servil b'a, pero sí, ay maktxel año y media, ay maktxel 2 años, bueno, más o menos xa je' yek' lek'ekoq, xa je' yek' jab'i, pero majto je' sayon low b'a, majto je' tx'ajon naq spichil, majto je' manon naq tzet chi lo', k'am. Ch'apni yin 2 años, 3 años, 4 años. Yin 4 años más o menos, ahí sí, algo xa ok animail, xa je' cheqlayi, xa je' kolon junoq b'ijan kaxk'al jab' ch'an, pero sí. A los 9 años, watx' xa heb' unin, 12 años watx' xa, 13 años, 14 años. Bueno. Según chi yal heb' chi kuywi tu', que a los 9 años, entonces, chi oktoq jun pitalil yin nab'al heb' unin. Ay maktxel xhi axka ti': man hin txutxoq hach, man hin mamoq hach, k'am jab'oq tzet yetal chi je' oq, k'am jab'oq ha jelanil, k'am jab'oq ha nab'al. Q'inaloq ta jelan hach, q'inal ta ay ha nab'al, pues lean mi el jin, watx' mi ayon. Vaya, chi k'oli yaq'on reclamar. Aton jun tu' chi yal yin castilla ingrato. K'am saloj yuj Diosalil. Llegando a los 13 años, 14 años, 13 más o menos yin tu', 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ay maktxel yin jun etapa de la adolescencia. Chi k'oli yaq'on endrogar b'a, chi yaq'on consumir alcohol, chi yaq'on consumir cigarro, chi k'oli yetax el nab'al, chi aq'lay skuyoj, chi aq'lay lob'ej, chi aq'lay spichil. Pero totalmente k'am oktoq jun ch'en jun gratitud b'ay spixan, ay jun ch'en jun ingrato b'ay snab'al. K'amaq. K'am opiso, k'am ha watx'il, k'am. Después llega a los 18, 19, 20 años, toj xa sataqtoq tu'. Ay b'ay xiwil maktxel chi maq'lay kamoq, xiwil maktxel chi tojkan yulaq calle, xiwil maktxel chi etaxkan el snab'al, chi sukb'ikantoq sik'lib'il, k'amxa toxa ch'ek' k'aoq axka tu'. A veces hex unin anima, hex wet creyenteal, hex wet icham winaqil, a veces por falta de gratitud. K'am ko aloj yuj Diosal b'ay ko Mam Dios, heb' unin anima man na'anoq yuj heb', k'am chi yaq' reconocer heb' smam stxutx. A veces chi allay nab'al heb', chi iptzelay heb', chi kuylay heb', chi tenlay nab'al heb', pero k'amaq. Aton jun tu' chi yiq yin castilla ingrato. K'am chi yal yuj Diosal tzet xyun ch'ib'i, k'am chi yal yuj Diosal tzet xyun yillayi, k'am chi yal yuj Diosal tzet pax xyun kuywi. Y aton jun tu' is chi yun txekloj eloq, ma aton jun tu' chi yun jojtaqnen junoq maktxel lanan yelkan yintaq kuyb'ej Cristo. Kaw ay yoche wal yob'alil, kaw ay yoche wal tzet man watx'oq, kaw ay yoche wal vicio, kaw ay yoche wal yet mundo, kaw ay yoche wal tzet yetal ay yul yib'an q'inal ti', hoqxa wila' tzet jut hin b'a, mayal hin ch'ib'ajoq, man hach xa naq hoq jal tzet hoq wunej, hoqxa wil tzet jut b'ay hin tumin, hin tumin wet, man hetoq, man hach naq ch'elal, man hach naq ch'el ha wayan, man hach naq chach k'unb'i, man hach naq chetnej ha k'ul, ayin hoqxa wil tzet jut hin b'a. A jun tu' chi yiq yin castilla ingrato. Hach unin anima, manxa hin watx'iloq, ay b'ay xach michaj ha tumin, cha mano junoq k'otan xanab' ix ha mama, ma junoq k'otan xanab' naq ha papi, ay b'ay xmachaj junoq he tumin, ay b'ay xin k'am k'apaxoq, pero tx'oqtx'oq yili ch'an tzet yili xmichaj juj, ta xmichaj juj, pues, chi je' ta chi michaj ch'an junoq b'ijan tzet yetal, pues watx' k'al ta' a, tom junoq vaso uk'eja', tom junoq vaso, junoq tzet yetal chi yuk'eni, junoq refacción o algo. Ma xin ta tol k'am wal xin, tuton tx'oqtx'oq yili k'apax ch'an ko capacidad, ta k'am pax xin, watx' chot ha nab'al, tzalojan, kamk'ulnej ha mam ha txutx. Porque xhi, a yet lajwi k'ual tu' xhi, k'am, manxa hoq yiqej heb' tzet hoq yal smam stxutx, kax k'am saloq yuj Diosal heb', gentes ingratos. Chi el yal ssat smam stxutx yuj tzet yob' chi yunej. Yamita k'am chway cham mamej, k'am chway xal txutxej, yaq'on pensar yuj heb' unin. Vaya. Hasta b'aytal lanan japni okoq, ay maktxel kuyb'il, aq'b'il snab'al, tencheb'il, kaw wal chi tenlay snab'al, chi kuylayi, chi tx'oxlayi, pero k'amaq k'al ta'. Hach unin anima, matta chi hilteq ha b'a, matta chi jilejteq ko b'a yin jun punto ti', hex icham anima. Man asanoq heb' unin anima, k'amaq, heb' icham anima k'apaxoq, ay maktxel ayxa 40, 50, 60 años, ikis to smam stxutx. Teqan xol yob'taqil, teqan xol vicio, teqan xol problema, teqan max q'anlay yetb'i yuj naq ha mam, q'anlay yetb'i yuj ha txutx, chi etnej el ha nab'al, somchaj el ha nab'al, tx'oqxa yili b'aytal lekan hach ek'oq. K'am ha gratitud tzet yetal chi yun heb'. A yet chi kam ko na'on sik'lib'il yuj tzet yetal chi yal q'anej komam Dios ti', pues lanan jaloni, el ingrato es el más ciego de la humanidad. A junoq maktxel k'am saloj yuj Diosalil, haton heb' tu' yelxa k'al k'am chi je' yilwani. ¿Tzet yuj? Porque a junoq maktxel k'al ta' tol k'am yelapnoq smam stxutx yul sat, k'am saloj yuj Diosalil, pues un hombre violento, jun winaq yob' nab'al, jun winaq kaw k'exan yili b'aytal ay sik'lib'il. A jun ingratos, chi ij jun q'anej acaristos, chi yal elapnoq, pecado busca herir, porque es el más ciego de todos. A jun chi yiqon ingratos ti', pues haton jun yob'taqil tol chi ek' nanon nab'al tzet chi yun yaq'on yasoq junoqxa maktxel. Vaya. Hex wuxhtaq, hex wet creyenteal, hex konob' komam Dios. Man wojtaq tzet haq'on yetoq komam Dios, man wojtaq tzet haq'on yetoq ha mam ha txutx, man wojtaq tzet haq'on yetoq hetb'i. Entonces, a jun ti' kawal cuando chi oktoq jun chi yiqon ingrato tu' b'ay ko pixan, b'ay ko nab'al, k'amxa ko aloj yuj Diosalil. Ay mi maktxel max watx'ji aj sna, ay maktxel max yaq' luchar yetoq yetb'i, bueno, wetb'i, hoq waq' luchar, hoq jaq' luchar, el le'oq jin, je' juj, jaq'eq luchar, jetnej ko k'ul, jaytoq wajil, jaytoq taqintial, jaytoq k'umb'ilal. Porque junoq maktxel chi yochej ch'el le'oq yin, chi nanon nab'al. Porque ch'en tumin no viene por magia. Toxa nilil jayi, nilanxa ayok jilonteq, k'amaq, siempre hay que luchar, hay que sacrificar, hay que trabajar, hay que ahorrar. Pero ay maktxel chi yun nana' yetoq yetb'i, chi yetnej ix ix k'ul, pero de repente yin slajub'al xin, b'es pax ha b'a. Wet hin tx'otx', wet hin na, wet hin tumin, wet hin b'eyomal, hoqxa wil tzet jut hin b'a yetoq, k'am halon het hach ti', k'am het hach ti', b'es el ha b'a. Ingrato, k'am saloj yuj Diosalil. Hex wet creyenteal, a jun ti' lanan yaq'on afectar ko vida espiritual, lan yaq'on afectar ko familia, lan yaq'on afectar jetb'i, lan yaq'on afectar ko junaneb'ilal yetoq komam Dios. ¿Tzet yuj? Yujtol ay yet ko kuyon tzet yetal chi yal q'anej komam Dios, siempre ayon creyente hon ti' watx' qab' ay ko aloj yuj Diosalil, yuj komam Dios, yuj ko familia, yuj jetb'i, yuj komam kotxutx, miman tzet yetal chi je' jalon yuj Diosal b'ay komam Dios. Vaya. Hex unin anima, man wojtaqoq de repente yet jun tiempoal ti' lotzeb'il hach, tx'ajb'il ha pichil, paqb'il ha pichil, watx'neb'il ha lob'ej, watx'neb'il ha wayub', watx'xa k'al b'aytal ay hach ek'oq. Pero de repente kawal yob' yili ha nab'al sik'lib'il, junelnej tol etaxnaqtoq ha nab'al. Ilteq ha b'a. Porque a jun tenomtaqil ti', jun yob'taqil ti', jun k'amxa ta' jab'oq ha aloj Diosal yuj tzet watx' chi watx'nej heb' ayach. Hoq hela', ay consecuenciasil, ay tzet yetal hoq tit kan heb', anpe ilteq ha b'a. Ilteq ha b'a. Ayon creyente hon ti', pues moj jilonteq ko b'a yin jun puntoal ti'. Yujtol a jun ti' miman yob'taqil b'ay chon yikantoq. Y haton hoq chi yun txekloj eloq maktxel tol lanan yel kan yintaq a kaw kuyb'ej yet Cristo Jesús. Hex wuxhtaq, hex wanab', jaq'eq jip xin. Jaq'eq jip. Ko watx'nej ok ko nab'al, ko jitzon ok ko b'a k'atan komam Dios. Ta ay tzet yetal chi yaq' komam Dios ayon, tzalojoqoneq, jaleq yuj Diosalil. Ta ay tzet yetal watx' chi yun komam Dios yin ko vida, yetoq jetb'i, yetoq ko familia, ma ay tzet yetal watx' chi yun komam kotxutx, jetb'i, heb' unin, yin ko vida, yuj yel le'oq jin, jaleq yuj Diosalil, ko watx'nej ok ko nab'al, manchaq jetnejtoq ko nab'al. Porque Dios, a tzet yetal chi yochej, pues, ayoqab' ko aloj yuj Diosalil b'ay cham. Yuj wal Dios xin, chex wiptzej hex creyente, chex wiptzej hex wuxhtaq, chex wiptzej hex wanab', jaq'oneq jip yin tzet yetal watx' yet ayonek' yul yib'an q'inal ti'. Yuj wal Dios.